วันพุธแถมเจ้าเนี่ยกาตุลุงจะได้เข้ารายการอ่ะเนาะ วันพุธแถมเสาร์หนึ่งเนอะ พุธนี่จะมีการไหว้พระ หาบศีล โยงเข้าบาตร โยงเข้าพระเจ้า โยงกุลโลม กุลโลม แล้วก็จะสุมาแก้วเจ้าตังสาม ตีหลวงปู่ตุ๊อุ้ยเขาส่งมานะ วัดแม่โป่งอ่ะ หลวงตุ๊อุ้ยเปิ้น หลวงปอบุญปานปุญญธรรมโม โอ้ เปิ้นก็ส่งธรรมมาหื้อตุลุง พุธนี่จะเอาธรรมหลวงปู่มาเตะตวยเนอะ ธรรมนี่เปิ้นมีจื่อว่าอี้เนอะ ธรรมนี่นะ การระลึกถึงความตาย นี่ แล้วก็หลายผูกเนอะ หลายผูกเปิ้นเอามานะ ก็กอยเลไปเนาะ แต่วันนี้นะ อันแม่จันสม ไม่ใช่ แม่จันติบ แม่จันติบ เกตการามฟังอยู่ก้า แม่จันติบเอ้ย แต่เตะธรรมย้อนหลัง ย้อนหลังวันเกิด แฮปปี้เบิร์ธเดย์ 1 มิถุนายนนะ แม่จันติบกระซิบบอกว่าวันที่ 1 อ่ะ อีแม่ วันเกิดอ่ะ อีโด มิถุนายนนะ ก็ตุธรรมเตศน์ให้กำเนิดย้อนหลังไอ้เนี่ย ตุลุงก็เอาธรรมนี้เนี่ย ธรรมมงคลนะ ธรรมอานิสงส์โบสถ์อ่ะนะ แม่จันติบฟังแล้วก็ เบิกก็หยาดน้ำเนอะ ขอให้สุขภาพพลานามัย แม่จันติบสมบูรณ์แข็งแรง หน้าแดงแสงเหินเนอะ อยู่กินอยู่ต้านไป จ่ายจ่ายร้อยซาว ร้อยซาวเนอ กะเดียวก้อยเตียบเนาะ สุขภาพพลานามัย แม่จันติบตามที่สัญญาไว้เมื่อเจ้า แต่วันพุธนี้ก็นึกถึงความตาย อันจะมาหาตน เป็นธรรมบรรยายเนี่ยพุธนะ ธรรมมันก็บ่ยาว แต่ว่าตุลุงนี่มันจะอ่านหนังสือจ้า ก้อยคุกคักไปเนาะ ไอ้คุณเฒ่าเด้ ก็ต้องขอขอบคุณเนอะ ที่เปิ้นฟังกันหลายตี ปองก็มาถามว่า อันตุลุงเฟซบุ๊กตุลุงมีก่อ ไอ้เนี่ย มันไปมีให้หมดได้ ตุลุงจะจางอย่างนี้เนาะ วันนั้นก็ขอขอบคุณหลวงตามูลวัดหนองเจริญด้วยเนอะ หลวงตามูลก็โทรมาหื้อกำลังจิตกำลังใจ หลวงตามูลนี่เปิ้นอยู่วัดหนองเจริญปุ้นน่ะ แม่ อันปุ้นนะ บ้านหุ่งปุ้นนะ เอา ตำบลหนองปลาสวายเนาะ โอ้ คุณแก่นี่ใจดีเนอะ เปิ้นมีสรรพคุณยาโดยคุณบ่าเก่ารู้นะ คุณบ่าเก่าเปิ้นหิบยา ยาเมืองอย่างนี้กะ หลวงตามูลนี่นะ เปิ้นก็ติดตามฟังตลอด แล้วก็ไหว้สาบารมีธรรมไปตัง เมตตาบารมีธรรม หลวงปอท่านพระครูสันติเจ ติยากรนะ ครูบาวัดเกตการามเนอะ ไหว้สาบารมีธรรม ท่านครูบาเจ้าวัดเกตการาม วัดแม่จันติบนะกะเนาะ เปิ้นว่านั้น แม่จันติบว่าเปิ้นก็ฟังตุลุงตลอดนะ เอ้ย โอ้ ไหว้สาเนอะ โดยเฉพาะก็เมตตาบารมีธรรมหลวงปอท่านพระครูโชติสุวรรณสอน วัดศาลาตำบลน้ำแพร่หางดง นี่เปิ้นก็ติดตามฟัง โทรมาหื้อกำลังใจเนอะ โทรขอบคุณหลายๆเนาะ ปุญแถมท่านพระครูพุทธิธรรมรักษ์ เจ้าคณะตำบลแม่โป่ง เจ้าอาวาสวัดป่าไผ่บ่อทอง ดอยสะเก็ดปุ้นนะ อันนี้ก็ข้อมูลโดยหลวงปอมานิตถาวโร เปิ้นฟังตุลุงนะ เปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลกันนะ โอ้ ไหว้สาเนอะ หลวงปอมานิตก็เกมไว้เนอะ แม่น้อยเปิ้นถามว่า เฮ้อ ทำไมพระไตรปิฎกถึงมี 45 เล่ม นี่ ก็เดี๋ยวเปิดสาย เดี๋ยวตอบมาเนอะ ไผได้ก็ตอบมาเนอะ เปียงจะหื้อน่ะ พระไตรปิฎกเนี่ย ถึงมี 45 เล่ม มันมีความสัมพันธ์ มีความเป็นมาจะใด ถึงมี 45 เล่มนะ บึดก่อนเนาะ ตอนนี้ไปตุลุงเอานี่มาว่าให้เกิน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กำบ่าเก่าเล่าไว้ เป็นหนังสือคู่มือของปีหนานสิงห์คำนะ ปีหนานสิงห์คำนี่เปิ้นเป็นปอก้าโด ยะธาตุ่ม ปีหนานสิงห์คำนี่อยู่ดงหาดนาค เปิ้นมอบหนังสือกับตุลุงเหรอ นี่นะ เอาของคุณนั้นมาว่า ของคุณนี่มาว่า ของแอ้ก็ดิมนี่ว่าก็จะหลายนะ อย่างนั้น ปออาจารย์ ปอหนานสุนทรบุญยสิงห์นี่แถมนี่ นี่ก็มีหลายอยู่ หลายตีแหลดตัง ก็ธรรมของหลวงปอ หลวงปอก็ยังได้เตะเตอดู หลวงตามูลน่ะ หลวงตามูลน่ะ เปิ้นเขียนมาจะเดียว พวกนี้ก็จะสุมาพระแก้วเจ้าตังสาม อันนี้ตุ๊อุ้ยเปิ้นเขียนด้วยมือของเปิ้นนะ โอ้โต คุณเขียน คุณบ่าเก่านี่ ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่ายเหมือนกันเนอะ ตัวซับซ้อนเหมือนกันนะ อย่างว่าสีนะ สีเนี่ยเปิ้นเอาลอลิงใส่ ลอเรือใส่อะ สอศาลา และใส่สลีไปเลย เนี่ย คุณเก่าแล้วเนาะ เอาพังเพย คำพังเพยบวกกับสังขารธรรม นี่ ของปีหนานสิงห์คำยะธาตุ่มนะ ปออาจารย์มรรคนายกแล้วก็ประกาศโดยจากดงหาดนาค เปิ้นเขียนมาว่าอย่างนี้ เปิ้นพิมพ์มาเนาะ เปิ้นว่าปืนบ่ติมแหล่ง จะได้ไป บ่ดีไปแอ่วสอดป๋า เปิ้นนึกว่าดอก ปืนบ่ติมแหล่งนี่นะ คือปืน ลูกปืนเฮามันติมอ่ะ จะไปไปสอดป๋าเตอ สัตว์ป่ามันหนักอย่างเนาะ เสือสิงห์กระทิงแหด มันมีหลาย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เสือสิงห์กระทิงแหดนี่นะ เวลาเฮายิงไปบุ้ม ก็เดี๋ยวก็บุ้ม เดี๋ยวก็บุ้ม ลูกปืนเฮาเสียงรถได้เยอะจะได้ แล่นขึ้นก็ไม่ก็มันเต้นไหนนะ แต่ก่อนนี่เปิ้นเล่าให้ฟัง แต่มีหมู่เนอะ เปิ้นว่ามีเสือสมิงนะ เสือสมิงนี่มันแสลงเป็นคนว่ะ มื้อนั้นนี่ไปอยู่บุ้นป่า ไปป่านะ อยู่บุ้นห่าน และ อันมีคนมาโตยหาว่ะ ฮ้องว่ะ เปิ้นน่ะปิ๊กบานว่ะ ไอ้ว่ะ เปิ้นน่ะปิ๊กบานเป็นคนเลยนะ กันมื้อนั้นลุงมานี่ก็มันก็จะกลายเป็นเสือยินน่ะเนอะ จะเป็นเสือสมิงโด มันนั้นก็เหนี่ยวบ่อใส่ก็เบะบังกันได้ ปุดย้อนยาวเหยียดปิ๊บว่าเสือว่ะ อันนี้เปิ้นเล่าให้ฟังนะ อันได้ไปเมือง ไปป่าเนี่ยนะ ศรัทธา จะไปว่าไปเลยเนี่ย ลุงนะ ว่าไปเลยมันได้นะ มันเพราะว่าผีป่าผีหยังเนี่ยมันหนักยะ ก็กินข้าวกินน้ำใส่ข้าวเจ้าตีเอ ไปละ ไปแพะไปป่าเนี่ย มีปืนติม บ่ติมแหล่งจะไปแอ่วสอดป๋า แล้ วก็แถมกำเนี่ย บ่มีผ้านะ มีมีด มีผ้าจะไปลาเดินดง นี่ ลาเดินดงก็บ่ได้นะ มีมีด มีผ้านี่มันป้องกันตัวโตย แล้วจะไปฟันคือเขาเถาวัลย์เนอะ คือเขาเถาวัลย์ก็บ่ดีฟัน เปิ้นว่าไปหัก ไปอยู่ปื้นก็ไม่ได้นะ จะไปหักก็ไม่นั้นมาลบนางปีนั้นขาด ถือว่าเฮาเนรคุณวะ อันนี้เปิ้นว่าอันนะ แล้วก็เงินบ่ติมถุงจะไปแอ่วกาดเด้อ แต่ก็เฮาไปแอ่วกาดนี่นะ ไปสอดพอแอ่วกาดเนี่ย มันรอกิเลสเนอะ อันใดก็ดีซื่อแต่นะ เอาเงินไปกระสอบเต็กก็จะเสี่ยงแหละ นะ อันใดก็เป็นดีซื่อ อันใดก็เป็นขะได เนี่ย เปิ้นว่าเงินติมถุงจะไปลา จะบ่ดีไปแอ่วกาด กาดเปิ้นก็เปิดแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้พวกลองไปบ่เนาะ กาดตุงฟ้าบดเนี่ย เปิ้นเปิดแล้วเหรอ เนาะ กาดแม่น้อย กาดนัดดอนโลงเนี่ยก็เปิดแล้วก้า วันติดอะเนาะ กาดปุณณโณ กาดโง่ ก่อนว่ากาดโง่ กาดโง่เนาะ กาดบ้านเวงหนองหลองนั่นนะ ก่อนตุ๊ลุงเขาไปขายโง่อะ ตุ๊ลุงนี่เตียวตังเพื่อกะ ไปปุตตะเจ็ด เป็น 10 กิโลมั้งฮะ ลุงมามันจอมแจกก็จูงโง่ไปนี่ โง่ก็ตัวเดียวนี่ เตียวกันไป โอ้ ฝ่าห้องเนอะ ศรัทธาเนอะ เตียวกันไป พอถึงกาดแล้วนี่ พอกาดนี่มันเนี่ย มันเน็ตเลยนะ แล้วมาถามเสือเฒ่า มาถามอีปอเขานั่นน่ะ อันนี้จะขายก่อนน่ะ ก็เอาไปขายนะ อันจะเอาเท่าใดน่ะ ตกลงราคาเพียงคนต่างแบบ อันนี้ผมจะเอาไปใช้นะไอ้วะ ผมจะเอาไปใช้งานนะ ผมจะเอาไปเลี้ยงนะไอ้วะ เผื่อไปถึงตีปุนน่ะกะ จูงมาถึงปุนแก่เงินกันแล้วนี่ ตบหลังโง่บะนี่หน้าเป่งลึ่งน่ะ โทษ มันถ้ามีคาถามันเนี่ย เอาไปขายต่อนะมา เฮาก็รักใจดี ว่ามันจะเอาไปเลี้ยงไงอะ เพื่อมันกลเม็ดนะ กลนั้นของให้มันดีนี่มันแตนเกมปอกา เงินบ่ติมถุงจะไปสอดแอ่วกาด อันใดก็ขะได อันใดก็ขะได กาดมันมีสัพพะอย่างเนอะ ของกิน ของว่า ของใจ๊ ไม้สอยต่างๆ นะ กันว่าเฮามีนะ เฮาไปแอ่วที่ร้านมือถือซ้ำหาย โอ้ย รุ่นเนี่ยได้แพงไงเนี่ย ปานปลาย โห เสียดายได้เนาะ ของตุ๊ลุงวันนั้นก็เอาใส่ถุงเสื้อเนาะ ก็ลืมไปอะ ขึ้นมาใส่ตังลุม มาใส่ตังบุญอกไปกะ แล้วไปปูตัวหนอนอะ กุมลูกเนี่ย โลละละตกใส่อัน น่ะ ลูกตัวหนอนนั่นน่ะ มันแข็งอย่าง แบะ อันนี้แตกไว้เนี่ย แล้วยังใจ๊ได้อยู่นะ แก้วมันแตก ถามตุ๊น้อยว่า โอ้ ถ้าตุ๊ลุงไปเปลี่ยนก็หลายร้อยอยู่เนอะ ถึงเปลี่ยนมัน มันใจ๊ได้อยู่ เดี๋ยวมาขี้หูดมันไปนะกะ กันเวลามันหูดมันไปเนี่ย เอาไหนก็ได้แล้ว ปู่ตุ๊จุ๊บบ่ลืมมา มาว่าอันหูดมันไปนะ เอ๊ะ มันเป็นอย่างหื้อวะ ตุ๊เจ้าน้อยว่า ข้อมูลมันเต็มอะตุ๊ลุงอะ หูดก็บ่ไปได้ บ่แลกไข่ใกล้ๆ ถึงไหนอะ แล้วก็นุ่งผ้าขาวเนี่ยนะ ศรัทธา ไปนอนวัดนอนวา นุงผ้าขาว เปิ้นว่าบ่ดีไปแอ่วสามปอย ดีไปแอ่วสามปอยเน่อ ก็นุงสุดขาวเนี่ยนะ ก็เกมไว้กันเน่อ ศรัทธาเน่อ เฮารุ่นนี้ไปก็แถมเดินเดียวนั้นนี่จะเข้าพรรษาแล้วน่ะ ใส่สุดขาว เสื้อขาวมาสักเอ เนาะ ใส่ลักษณะของเจ้าพุทธเฮาน่ะ พลังเจ้าพุทธใส่ชุดสีขาวเนาะ ชุดมันขาวนี่มันเปิงพอง เข้าวัดเข้าวา กำขันเข้าวัด ก็เดี๋ยวเปิ้นถามอ่ะ แม่อุ้ย แม่ป้า จะไปวัดอ่ะ ก็มันมีไผผ่อหลานนะเนี่ย เขาเอามาละไว้เนี่ย นี่ เอาหลานมาอ้างดู มันมีไผผ่อหลานนะเนี่ย ไปก่อนนะ สู้เขาไปก่อนเด้อ เปิ้นว่าเขาดีอ้ายเปิ้น เอาหลานไปตวยเหรอ หลานไปตวย หลานก็อยู่จะดีแหละ แต่ แม่อุ้ยมันไขปิ๊กบ้านครับ บิดขาหลาน บิดขาหลาน ลายมันมีแหละ แผนมันลึกอะ บิดขาหลาน ให้ไวไว มันมาอยู่ไงเนี่ย พวกเปิ้นฟังน้ำฟังธรรมเนี่ย แต่งกรีดออกมา อันนี้ลายมันมี แผนมันลึกขนาดนั้น เอา ต่อไป หันว่าโตงามก็จะไปโอดเบ่ง นี่ หันว่าโตงามก็ไปโอดเบ่ง หันว่าโตเก่งก็บ่ควรดีหล้าสาเน่อ นี่ เฮาเก่งอย่างใด ศรัทธาญาติโยมนะ จะไปหล้าสา กันว่ายามเมื่อหันป๋าก็จะไปกึดถึงแหถึงสุม นี่ แม่หลวงฮู้จักกับสุมอะ แต่อ่อนเดี๋ยวนี้ฮู้จัก ก่อนในตุลุงในมือหนึ่งเน่อ อันนั้นคนเป็นคนบ้านก่อนนะ สักสุม สุมนี่เปิ้นสานเนาะ เอาไม้ไผ่ เอาไม้ยำสานเนาะนี่ สุม เปิ้นสักสุม มันมีกูโด มันมีกู มันมีสองข้าง เคารพเริ่มผิด สักสุม ก็วิถีชีวิตเนาะ ศรัทธา มันตุลุงน่ะ มันอยู่ต้องไฮ่ต้องนามาเมินน่ะ ก็มันไปปิ้นหยังก็มันก็ของมันอย่างอี้เนาะ ตั้งแต่เฮาก็มันอยู่ในขณะนั้นมันก็ปิ้นอย่างอั้นเนาะ อย่างตุลุง ตุปอเปิ้นมาโบสถ์น่ะ ตุปอเปิ้นมาโบสถ์ เปิ้นก็มาอู้กับตุลุง โอ้ ตุเอ๋ย ป้อนี่ถ้าดำได้บุญนี่เนาะ ก็เยื้อ ป้อนี่เป็นคนบาปนะ เยื้อ ป้อเป็นนักฆ่า โห ก็ปิ้นอันนักฆ่าแล้วนี่นะ ฆ่าคนมากี่ศพ บ่ใจ้ ตุ ป้อฮับจ้างฝนมีด ฆ่าควาย ฆ่าหมูเนี่ย มันปิ้นอย่างไรเนาะ ป้อก็ ตุปอก็อัน ทำบุญไปหาเขากันเนาะ ทำบุญอุทิศไปหา อย่าอัน ตังสรรพสัตว์ทั้งหลายกะ ทำบุญไป ให้เขาได้ฮับได้บุญ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย อ้าว ต่อไป ศรัทธา เวลาตุลุงตึงหลายแล้ว เตรียมทำแต้มเหมือนกับเดียวละ ยามเมื่อหันป๋าก็มาคืดฮอดกะแหกะสุม ยามเมื่อเฮาหนุ่มๆ นี่นะ ก็เข้าใจ๋ธรรมเนี่ย เข้าใจ๋หิ เข้าใจ๋หาเน่อ อายุ 20 30 40 50 นี่นะ สร้างเน่อ สร้างโตเน่อ เนาะ สร้างเน่อ สร้างโต สร้างฐานะนะ เวลาเฒ่ามานี่มันลำบากนะ การเฮามีฐานะนี่นะ บ้านก็จ๋น คนก็จ้าง สตังค์ก็หมด รถก็เส เมย์ก็หนี หนี้ท่วมโห เอ้า มันนึงมีหันหมดอะ ก็นั้นเข้าใจ๋หิ เข้าใจ๋หา ยามเมื่อบ่าแข็งแฮงตังเนี่ยนะ เมื่อยามมี เมื่อยามกิน ยามเมื่อกินหยังล้ำนะ ยามเมื่อเฮากินหยังล้ำ ก็เมื่อว่าเขี้ยวเฮาหล่อนนะ ยามเมื่อเขี้ยวเฮาหล่อนเนี่ยนะ นั่นนะ อันตุลุงเนี่ย มันติ่มปากอยู่เน่อ แต่มันได้กินได้ผากเดียว แต่ผากหนึ่งมันขี้เจ็บๆ ไว้น่ะ กินผากขวานี่ ก็ทะเลา ะกันหมอกอัน ดูกมาให้ที่นี่ได้สบายอยู่นะ เขี้ยวเฮาเนี่ยนะ ศรัทธา มันเฒ่ามา เฒ่ามา มันจะห่างไป ห่างไป มันจะแตนเหมือนเก่าหรอก เขี้ยวเก่าก็ต๋ามเนาะ ตุลุงเขี้ยวซาวก็ร้องจะออกเลย ว่าหลิ้นได้เน่อ แล้วก็อันเปิ้นยังเขียนต่อไปว่า ถ้า กินหยังล้ำๆ ก็กินยามเมื่อเขี้ยวบ่หล่อน แล้วก็หมอกอันคาราบาวลุยไฟนี่ นี่ได้อยู่เน่อ นางควายจี่เนี่ยนะ เอาได้อยู่ แล้วก็ยามเมื่อปิ้นละอ่อน คบกระดูกไก่วะ เสียงดังซามๆ กระดูกไก่เนาะ เสียงดังซามๆ อ่ะ เมื่อคอน ต๋อนเมื่ออายุ 73 มีต๋าก็มีกระเพาะวะ มีต๋าก็ได้กระเพาะ 73 เลยเนาะ หลวงโอนเท่าใดอ่ะ ถึง 80 แล้วนะ หลวงโอนอ่ะ ก็ได้มีตากับพ่อวะ เมื่ออายุ 73 นี่นะ หันเปิ้นตุ่มปลา ก็ยังแควนปอจะไหวอยู่ กินปลาวิตามินน่ะเนาะ แล้วก็การหันเปิ้นเกี่ยวคนใน ดู เป็นคนในน่ะ ยอก้ามยังไงเนาะ หันเปิ้นเกี่ยวคนใน ก็น้ำลายไหลขยัก แต่กันเนาะ การนั้น การเฮาลาบจีนนี่นะ มานี่ มานี่ โอ้ สุขอดี มาซอยตีนใหญ่ล้ำเลย อันคนในอะนะ เอาซอยตัวกินตัว อันที่ลาบนี่ของเขาลาบเนี่ย นี่ซอยคนใน มานี่ มานี่ น้ำลายไหล เขาบอกขยักนี่นะ เพราะว่าเขี้ยว ในปาก มันมีสองสามสี่ นั่น เขี้ยวในปากมีสองสามสี่ว่ะ ก่อนจะ อันนี้ว่าอันนะ ก่อนจะไปนั่งขี่เนี่ยว่าเนาะ โอ้ ว่าไปแล้วสุมาเด้อ โคคะนะโม หัวเข่า แต่กะนั่งเต็บมันก็ได้นะ นั่งหย่องเยาะมันก็ได้เนอะ สนะเนอะ หัวเข่าอะ แสนเบอร์นายโต๊ะเก่า ตายก็บ่ตาย ว่าดู ไปสร้างโต๊ะเก่าเนอะ ตายก็บ่ตาย หายก็บ่หาย นี่ ทรัพย์สินบ่มีหลาย ลูกหลานตึงบ่พอ แต่กะ อันนี้นะ ขอนมีเฮ็ดเนอะ หลวงโอนเนอะ ขอนมีเฮ็ดนะ ก็ต้องหิหาไว้ เกมไว้พองนะ เกมโตก่อนตาย เกมขายก่อนแต่ง ก่อนนี่คุณ ก่อนนี่เปิ้นเกมดอก เปิ้นแปลงหล่องแปลงลงไว้ตั้งเมื่อเปิ้นมรณกรรมอะนะ เมื่อเปิ้นตายอะ เปิ้นเผาบ้านหลังสุดท้ายเปิ้นนะ กว้างศอกยาววาหนาคืบเนี่ย คุณเก่ามิดเนี่ยนะ เปิ้นแปลงไว้เลยนะ ทรัพย์สินบ่มีหลาย ลูกหลานตึงบ่มาพอ เอาแต่นั่งโต๊ะกองนะ เอาแต่นั่งโต๊ะกอง อยู่ไปตามวิบากกรรม จบ อันนี้ก็ขอบคุณของปิ่นหนาน สิงห์คำยะท่าตุ้มนะ จากบ้านดงหาดนาคเนอะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังนะ แล้วจะมีธรรมอยู่นะ สดาญาติโยม อันนี้ก็มีธรรมอยู่ก็เดียวกันว่าเนาะ อันนี้ก็เดียวกันว่า ตุลุงจะมาว่าธรรมให้ก่อนก้า ธรรมอานิสงส์โบสถ์นี่นะ สดาญาติโยมทั้งหลาย มันปิ้นแฮม ผูกนะเฮ้ย แฮมผูกนี่นะ ก่อนนี่ โอ้ ตกไปละ เออ ตกมาโลโล เดี๋ยวก่อนเด้อ ทีนี้กันไพมาหันห้องสงฆ์ตุลุงเลยนะ มันได้มีกระสมุดหนังสืออะ มันยังพออย่างเปิ้นแห่กองวุ้งแหละ ตั้งนึงก็มี ตั้งนึงก็มี มันเกมถาไว้ มันแฮมฉบับหนึ่งนี่ มันปิ้นอันเปิ้นเล่าแผวตีเฮน ตีอันพาเนนน่ะ เปิ้นมีแผวศีลห้า ปีศีลสิบกันเหรอ ผูกนี่มีเนอะ อันนี้พระเจ้าฉบับใหม่เนาะ ในธรรมผูกนี่เปิ้นก็พันลนาว่าหื้อ โอ้ มีตระกูลหนึ่ง มีสามขา พ่อแม่ลูก พ่อก็ปิ้นมิจฉาทิฏฐิ ไปลาเนื้อลาสัตว์มาค้ามาขาย แม่ก็ปิ้นมิจฉาทิฏฐิ บ่เข้าวัดเข้าวา วัดก็บ่เข้า พระเจ้าก็บ่ไหว้ ก็หิหามาได้ก็ขายโหล เอาโหลมาขาย พ่องพ่อเปิ้นก็ไปลาเนื้อเนาะ ยิงกวางยิงฟานมาเลี้ยงดู ปูปาดครอบครัวเอกอะ ไปอันอี้ปิ้นประจำ แล้วก็ลูกเปิ้นนี่ปิ้นปอจาย ลูกเปิ้นนี่นะ ปิ้นปอจาย จายเดียว เจ้ามหินทกุมารนี่นะ ขึ้นมีจิตใจไปตังพ่อตังแม่ หลิ่งน้อมมาตังวัดตังวาว่ะ นะ ก็มาขอพ่อขอแม่ ก็ใค่ไปปิ้นขายโยมวัดแตนเอ ไปนอนวัดนอนวา จะไปศึกษาหามเห็นพระธรรมวินัย จะไปปิ้นพระปิ้นเณรนี่นะ ก็ไปเอ่ยปากขอกับพ่อกับแม่ พ่อแม่สองคนบ่หันด้วยเนอะ บ่อนุญาต ถึงบ่หื้อไปกำแล้วแหละไอ้นะ อยู่หออยู่เฮือนเนี่ย ไปอยู่หื้อวัด ไปขอกินข้าวเจ้าบ้าน นั่นเนี่ยทำแบบนี้ได้เฮาวามเลยนะ ไปอยู่หื้ออยู่ปุ้น มาเนี่ย ใหญ่หน้ากาบ้านมันก็มากามาเป็นพระเนอะ อย่างอีปอนี่ ไปลากวางลาฟาน ลูกเปิ้นก็มันได้ไปก็เลยอดข้าวอดน้ำได้ 7 วันน่ะ นะ เพราะว่าปิ้นปะโทงจะได้จ้ะ มาอยู่โศกเศร้าเหงาหมองได้ 7 วัน ข้าวน้ำก็บ่กินนี่นะ แม่มาหันลูกปิ้นอัน เออ สูเอ๋ย กันเอาปล่อยไว้ก็จะตายก้าอีกอะ ก็เลยอนุญาตปรุงปันนะ อนุญาตปรุงปัน ปุตโตเจ้ามหินตากุมารก็ดีอกดีใจ ที่จะได้ไปวัดไปวา ขอหืออีแม่เอาไปส่งหือกับครูบาอาจารย์กำ เอาไปฝากไว้กับตุ๊ ว่าเนี่ยนะ มัน มันให้เจ้าป้อมันอันนั้นใจเนอะ อันนั้นตุลุงทอง อันนี้นะ เต็กหัวมันแท้ๆ เนอะ อันนี้มันให้เจ้าป้อมันเอาไปฝากไว้กับครูบา ครูบาก็ โอ้ สั่งสอนเนอะ ให้หมั่นหลับดึก ลูกเจ้าหมั่นไหว้พระเจ้าภาวนา หมั่นปฏิบัติปัดโปกวาดวัด กวาดวาศาลา โฮงโบสถ์ กุฏิ หมั่นแปรงอาสนะ หมั่นหายน้ำพระเจ้า หายน้ำผีเปรต มีนะ สถานก่อน หายน้ำผีเปรต มีนะ น้ำตุ่นเนี่ยกะ น้ำผีเปรตก็มีหรอก ผีเปรตนี่มันจะมีในวัดนะ สถาน มีคนเฒ่าไปนอนวัดอะ สองสามคน นอนข่อนกันออกยอก คืนมานี่ลากสาดว่ะ ลากสาดในสู้ นะ ก็เดี๋ยวก็ลากไป ก็เดี๋ยวก็ลากมา ก่อนมันมีไฟฟ้าเนาะ ก็พอก็มีหยังวะ เฮ้ ก็มันปิ้นอย่างอี้ แล้วก็ลากไปทางสู้สารา แล้วก็ลากไปลากมา อันนั้นหู้นี่ผีเปรตอะเนาะ แล้วก็มหินตากุมารนี่ก็เห็นอักขระพยัญชนะ เห็นกำโบสถ์กำหยังได้หมด นะ พร้อมที่จะโบสถ์แล้วนะ ก็เลยอุปัชฌกรรม คือมาบวชเป็นเณรน่ะ เป็นเณรก่อนเนาะ หับศีลสิบไป ตันก็ปำเพ็งปารมีธรรมไป โสตโยโก ฮ้องหยาดน้ำไม้ตานไปหาสัพพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ที่เปิ้นมาขอส่วนบุญเนาะ ปิ้นพระปิ้นตุนปิ้นองค์ไปละ ทีนี้ จักพรรณนามาถึงแม่ของเปิ้นเนาะ แม่เฒ่านี่ก็ไปเสาะว่าหาโหลมา มันยามฮ้อนเนาะ ได้โหลมามัดหนึ่งก็เตียวมาจะปีกหอปีกเฮือน มาอยู่ตี้คุ้มอะนะ คุ้มนะ มันโขงมันกว้างเนาะ ก็ไม่หลง มันยินว่ะ แม่เฒ่านี่ก็อิดอ่อนมอยเหลือกำลัง ก็เลยเอา เอาอันกองโหลน่ะมาตำ แล้วก็นอนปาดให้กองโหลอะ หลับไปว่อยๆ บ่ากองหลับไปสักกำเดียว มันก็คล้ายๆกับนิมิตฝันเนาะ มีพญายมพบาลมาหันใส่ว่ะ เปิ้นก็มาไต่ถามว่า มึงนางอยู่เมืองคนได้ทำบุญทำหยังไว้พอง นางก็ว่าบ่ได้ทำหยังสั กอย่าง เปิ้นก็มาฉุดกระชากลากเอานางไป จะเอาไปตกหม้อหน้าหกนะ ลากถูลู่ถูกังไป ไปถึงเมืองอบาย เมืองห้องอบาย เมืองหม้อหน้าหกนะ ก็มาเสียดตาหันใส่ไฟหม้อหน้าหกนั่นว่า โอ้ย ไฟอันนี้มันมาเลิงดีเลิงงามล้ำเหลือว่ะ ลำเปิงหาผ้าเหลืองลูก เหมือนผ้าเหลืองลูกกูยังเมืองโบสถ์ใหม่แท้น้ออีหลอ ก็ยังมาเลิงดีเลิงงามล้ำเหลือเนี่ย จ่านรกก็เลยเอานางกำหัวกำหาง เอาเด้อ หนึ่ง สอง สาม เอาโยนเข้าที่หม้อกระทะทองแดงว่ะ แต่ทันใดนั้นก็มี ดอกโบ้คำ เต่ากับกงเกวียนเนี่ยกว้างนะ บุกออกที่นั้นมา มาหับเอานางไว้ บ่ได้ตกน้ำหม้อหน้าหกสักกำ กระทะทองแดงสักกำ แม้แต่ขุนสินนี่ก็บ่งอได้ว่ะ เปิ้นว่านะ เปิ้นก็เอานางมาสอบถามนะ จ่ายมพิบาลก็มา เอ๊ะ มาอัศจรรย์ใจแท้น้อ นางได้ทำบุญหยังไว้ ก็เลยเอานางมาพิจารณา ก็ข้าก็อ่านพระมรณียก แต่ที่น่ะจดไว้หลังหมาเนี่ย จดไว้ที่หนังหมาเนี่ย การว่าไผทำบ่ดีนี่เปิ้นจดไว้ที่หนังหมาว่ะ ในธรรมว่านะ การไผทำคุณงามความดีเปิ้นจดไว้ที่อันแผ่นเพดานคำนี่นะ เปิ้นจดไว้แผ่นเพดานค ำ แล้วก็สะท้า เปิ้นก็ว่า โอ้ นางก็ทำบาปทำกรรมไว้หนักหนาปาป่านนี้ นางก็เมื่อได้ทำบุญทำหยังนี่จดไว้นี่หมดเน่ เมืองนางมีหยังพอง ได้ทำบุญหยังพอง ถึงบ่ได้ทุกข์ร้อนฮ้อนใจหยังสักอย่างนะ นางก็ตอบจ่ายมพิบาลว่า ข้าพเจ้าก็ถูกแล้ว บ่ได้ทำบุญทำหยังสักอย่าง วัดก็บ่เข้า พระเจ้าก็บ่ได้ไหว้ แต่ว่ามีลูกชายคนเดียว ชมเฉลียว มันไปบวชเป็นสามเณร แหม มาต่องตอนเนี้ยนะ จ่ายมพิบาลก็มาต่องตอน บุญผ้าเหลือง บุญผ้าเหลืองของลูกแท้ๆ ที่มาปกป้องคุ้มครอง อุ้มเอาหางของแม่เนี่ย บ่ได้ตกหม้อหน้าหกสักกำเนี่ย เพราะว่าบวชเป็นเณรโผดแม่ บวชเป็นตุ๊เจ้าโผดปอย หรือประมาณนะ หลังจากนั้นจ่ายมพิบาลก็เอานางมากลับเข้าล่างอย่างเดิม นางฮู้คิงก็สะดุ้ง อยู่ก็บ่ฮู้ กูตายไปกำแล้วนี่ กูไปเมืองหม้อหน้าหกมาแล้วนี่ เอ้ยนะ นางก็ฟ้าวแบกโหลปิกมาเนาะ แล้วมาเล่าให้ลูกพระเพิ่นฟังนะ ลูกเณรเพิ่นฟังเนาะ ลูกเณรก็ใจดีนะ โอ้ ย เฮาเป๋นตุ๊ เฮาเป๋นเณร ยังได้โผดแม่ เฮาจะเป๋นตุ๊แถม เอ้ยนะ เฮาถึงจะเป๋นตุ๊ เฮาจะเปกเป๋นตุ๊ เอ้ยกะ จะโผดปอแถมนะ ปรากฏว่าเมื่อถึงอายุครบโบสถ์ เปกเป๋นตุ๊เจ้า 20 ปี๋ ก็เปกเป๋นตุ๊เจ้าแถม ปำเพ็งปารมีธรรมเนาะ กรรมมาต้องบุญ กรรมมาต้อง กรรมมาต้าน ป้อแม่ตังสองของตุ๊เจ้านั้นเปิ้นก็ได้ลุ่มหายต๋ายจากไป กลับก๋ายเป๋นเปรตวิสัย เป๋นผีเป๋นเผต ก็มาเซาะหาตุ๊ลูกเปิ้นนะ มาตบๆ ต่อยๆ กุฏิวิหาร เซาะหาลูก เปื้อว่าจะได้ขอส่วนบุญต่างๆ ลูกก็ฮู้แล้ว ว่าปอได้เป๋นเปรตวิสัย บ่ฮู้เกิดเน่อ เอ้ยนะ ตกว่าบ่ฮู้มา เปิ้นก็ไปบิณฑบาต ไปกุมข้าว ไปกุมข้าวได้มาแล้วก็ห้างอันนี้นะ ต๋อนนั้นนะ บุญสองต่อ โดยศรัทธาเปิ้นใส่บาตรได้บุญสองต่อ สาธุเจ้านั้นเปิ้นก็ได้ห้างโก้ข้าวมาไปตานหื้อกับครูบา แล้วก็อุทิศหยาดน้ำไปหาโยมปอเปิ้นนะ ปรากฏว่าปอเปิ้นก็หายจากเป๋นเปรตวิสัย กลับก๋ายไปเกิดเป๋นเทพบุตรเทวดาเน่อ แน่ อันนี้เป๋นข่าวๆ เน่อ ศรัทธาเน่อ เป๋นข่าวๆ ของธรรมอานิสงส์โบสถ์นะ แล้วไผ โบสถ์ ไผเอาอัน เดี๋ยวเน่อ หลวงปอมานี่นะ เดี๋ยวหลวงปอเปิ้นจะมีหยังจะสุมานะโยมนะ หลวงปอกลางจ่องมานี่นี่ เดี๋ยวๆ นะ ครับๆ เดี๋ยวๆ